Okay, we're continuing with the one from Hagi, the language documentation word list with James Yaman, and we're continuing with word number 102. Lightning, klaut i pairap. Pre. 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 Number 103, water, wara. Wuye. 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 Number 104, earth, graun. E. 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 Number 105, sand, waitsan. Jiji. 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 Number 106, mountain, maunten. Wali. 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 Number 107, wind, win. Nyumre. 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 Number 108, night, nait. Wunge. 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 Number 109, morning, moning. Yambumre. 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 Number 110, bird, pisin. Wapi. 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 Dog, dok. Nyombi. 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 Number 112, louse. Pinji. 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 113, caterpillar, binatang bilong kunai. Choi. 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 Number 114, cassowary. Dwaji. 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 Number 115, frog, rokrok. Oru. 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 Number 116, rat, rat bilong haus. Ipiji. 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 Number 117, wallaby, sikau. Yanji. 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 Number 118, fly, lang. Monhu. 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 Number 119, snake. Yahi. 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 Number 120, python, moran. Yahi mango. Yahi mango. Yahi mango. Number 121, flying fox, blakbokis. Wapi chame. Wapi chame. Wapi chame. Number 122, pig, pik. Pu. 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 Prawn, kindam. Kuhoi. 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 Number 124, fish, pis. Umo. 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 Number 125, meat. Home. Home. Number 126, fat, gris. Uye. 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 Number 127, egg, kiau. Uye. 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 Number 128, sago, cooked sago, saksak. Uge. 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 Number 129, coconut bast, laplap bilong kokonas. Iye chari. Iye chari. Iye chari. Number 130, food, kaikai. Ngimri. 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 Number 131, rotten, i sting. Nyuru. Nyuru. Number 132, jungle, bus. Char. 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 Number 133, garden, gaden. Wuny. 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 Number 134, tree, diwai. Nyumo. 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 Number 135, rope. Hare. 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 Number 136, vine, rop long diwai. Hare. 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 Number 137, leaf, lip. Injau. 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 Number 138. Bark. Skin bilong diwai. Nyumo chango. Nyumo chango. Nyumo chango. Number 139. Seed. Prut bilong diwai. Nyumo yi. Nyumo yi. Nyumo yi. Number 140. Root. Kil bilong diwai. Nyumo har. Nyumo har. Nyumo har. Number 141. Tobacco. Smok. Hubo. Hubo. Banana. Banana. Wane. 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 Sugar cane. Suga. Bany. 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 Number 144. Black palm. Limbum. Njau. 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 Number 145. Sago stem. Pangal. Kwau. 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 Number 146. Coconut. Kokonas. Iye. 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 Number 147. Sweet potato. Kaukau. Kambo mar. Kambo mar. Kambo mar. Number 148. Taro. Yag. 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 Number 149. Yam. Yam. Mar. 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 Number 150. Bean. Bin. Beri. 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 Number 151. Betel nut. Buai. Puo. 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 Number 152. Tulip. Minyehmo. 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 Ginger plant. Kawawar. Yenjie. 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 Number 154. Thorn. Nil bilong diwai. Oa. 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 Number 155. One. Olsem wanpela man. Iri. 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 Two. Olsem tupela man. Mremi. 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 Okay, 157. Two. Olsem tupela meri. Mrei. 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 Okay. Number 158. Two. Olsem tupela pikinini dok. Mrenji. Mrenji. Okay. Number 159. Two. Olsem tupela hap tok. Wandu mrenji. Wandu mrenji. Wandu mrenji. Okay, 160. With. Wantaim. Ungrene. Ungrene. Okay, now 161. No. Olsem nogat. Hagi. Hagi. Yes. Yes. Nge. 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 Okay, 163. I. Mi. Nevi. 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 Okay, 164. You. Olsem yu wanpela. Nu irine. Nu iri. 165. You. Olsem tupela. Yutupela. Numreu. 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 You. Yupela. Nugawi. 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 167. They. Ol. Ni. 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 Okay, 168. He. Em. Ni. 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 Okay, 169 for she. Em. Olsem meri. Ni. Ni. Okay, 170. We. Mipela or yumi. Bewi. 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 171. Part, piece. Hap. Mu. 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 And 172. Long way. Longwe. Wonji hau. Wonji hau. Wonji hau. Okay. And 173. Now. Mu. Mu. Mu.